Ang bol khai na le la. Acha. Ra ri chi ti ba he. Den cha ha bo ta za. Da ha ai za bi thu pi ta. Da kha. Prai ta, prai mo le za. Tha mo tha pi ni pa le ta ma bo chi pi ta. Tha mai do si ma ta. Ve lo si ma ma ri cha. Hmah he, bo ai ta za free pi ta, KTP zo za ro ri ne chi te ta he ro ri ne sa va ta. He boi ta he cha khu an he ta za chi ba za nge sa he le phar hua, phar zo ni wa cha ta he, he zo he ne wa cha. Suro. Tha pi hai rei sai ta. Tha bo ta bi thu ta lau mo ai pa cha. He tu ma bra ta ti he. He la he, e sao he. Mau ta ma he. Ma cha corona vâ ta. Are the jang chi chi cha. Ha sam ha vi. Ki che ma ma kha ma te ha sam ha vi sao he. Mar boy. Lo za. Assembly lo cha, ma he idol cha ta. He, ler ha tu. Hello, ho, zombies. Na he ke o ta. Na ri the me le za. Se ka dei. A gloves ma na. Sa le. Conductor, zi po cha. Vice, a ti che ta ro ta srut ma. July po. Ko ne, ka ko to chu. Chu bo ai zo. Pa ma cha ta. Bi rei, no, ne kher ma. Ti ko, biepipa ko ka ma ko. Ko biepipa cha, na khi na ra ma ko mo se. Tama MEC General Assembly biepipa cha, ka za pakhy na ra pa pa cha. Lo cha thai ka. Thai ho, thai ho. Thai ho ne. Ambassador. Na KTP ta bolo, ambassador, ma cha wasta. Wa. Mo General, so pa nai ne. General Assembly dai za. O ne ka, pa, ku chi. Mo chi mo. O ne, ki si le a. Pa ha, pa sto ne. Pa za su kai chi. Bao le. Ho ti no, lu chai kai ba. Khang le tle. Nurse no sa ta. Ka, ha, he, la doctor no, buat. Nurse no. La, he, sure na. He, o ne, me va, ek lo ka, boss. Ke ti chok thia. Upar va trip lo, puta va. Le ha, bin na. Sa su chi ho la ra le. La su chi. A re ne cheese ma ta. Bao le, ho ki na le chai kai ba. Ko ko hai ya. Tha da bli ra, ti da. Ra ta is la la. Ka phone la ka we, a glow ki ra la. Ko lo cha. Ko pi chop. Tha sa ba. Sa dau sa ta. Hazar ka ha, nai ti. Ma thei jo cha.